Kaya bang mau niri? Ala, taruh hujan reku. Hari ulah. Iya, saya nggak ngerti. Iya, ini kawan panglima lah ini. Sampai aja, kanya kamera kamu udah bawa. Iya, sakuno nun, hei, kamera udah bawa. Iya, asli. Panglima, panglima. Iya, nggak. Apa nih? Aku kan lawah. Saya minggu. Ini yang kami anu, lipit kami gitu. Yang turun kami. Iya, kami.